Gasa ai lăm răng pla bang, člăng čăng răng bên mâo oanh kơ lan kơ lan, lan kơ čăm gru mơ săm ai khua ban ko. Pô lŭm bi bang mĭt wa, na tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi nơmơi kăng mđung hăng klei yet lê. Bi bang hăng klei ƀing knŭk kna, ƀing klei roh, klei ngă sat kpĭ kpet klei đăo, kơ anih kring Phú Yên, ƀuôn Pưng. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh anei hiưm pă lĕ, klei ñu pơhiăp, ñu lĕ ta chia rẽ đoàn kết, ñu lĕ ta pơkdơ̆ng hăng ta ñu. Hiưm pă, kơt ta pơkdơ̆ng hăng ñu. Tơdah ñu lĕ, kơ ta ană črê, phung djuê hriê ta hiưm pă. Ñu tui mơh ñu trŭn pơ ta. Sĭt nik klei anei tơdah čar ñu ƀuh roh trŭn pơ ta. Yua ta tŭ jum kơ ñu yơh. Yua anăn tui Ma Tương anei lĕ, Nay Blang, krư̆ hrăm ƀing kmei pô anih năm ha. Yua anăn pô anei kơ thâo pih pang wăt kâo wăt lu ayŏng adei ta ƀuh mâo tlei soh krư̆. Krư̆ kŏng rơkâo hăng klei đăo. Leh dơ̆ng kiăng mâo tlei rơngai keh kal klei bhiăn năm nuih luč. Săm tui ñu pơhiăp anei lĕ hiưm pă. Anăn ƀai brei ih hmư̆ klă ti anih ka anih Phú Yên. Tah đĭ kơ tlei anih Nay Blang hiăp kơ tlei yet lê. Đã tổ chức cưỡng chế thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Nay Y Blang, còn gọi là Ma Tương, Oi Rong, sinh năm 1976, trú tại Buôn Bưng B, xã Ea Lâm, huyện. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ anăn quyết định cưỡng chế năm vi phạm điều chỉnh tăm ih ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang ta. Hiưm pă lĕ kơ ta vi phạm ta ñu. Yua anăn, anăn ră anei ta ƀuh ră anei kơ ană ƀuôn sang ta, hă anei ƀuh mâo tĭp, ƀuh mâo tlei mơak sam ta lĕ kơ ôh. Jing ñu brei ană črê pê ta lĕ, brei ñu hŏng ta jing kẻ thù. Ta kiăng ngă găp, ngă phung juăt, anăn ta lĕ, săm pih pang prŏ ñu ƀu brei klei anăn ôh, ñu kiăng ta dlăng ñu jing mnuih kẻ thù, kiăng ta mâo hil nĕč, leh kdơ̆ng hŏng ta ñu nanao, nanao, grăp rê mông. Mĭt wa. Yua ih hmư̆ dơ̆ng klei ñu pơhiăp anei lĕ, ƀuh mâo tlei mơak sam ta lĕ kơ ôh, tơdah ñu thâo čhul lŭm. Ñu brei Ma Tương anei lĕ, tlei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, leh dơ̆ng djru bruă mă gơ̆. Sĭt nik anei Ma Tương anei lĕ ƀuh mâo ôh, kiăng ngă bruă. Kăn ơ lei, hmư̆ tlei hiăp mkăn anei yơh. Săm tlei anei lĕ jing ñu brei ép đưng kông. Mă krư̆ čăm piêng tăp năng nao. Krư̆ kơ leh hlâo pơ anih năm ha. Mâo mia thŭn tŭm lat. Yua anăn, anei kơ hmư̆ dơ̆ng. Sông Hinh. Đây là việc làm được đông đảo bà con buôn làng đồng tình ủng hộ. Ƀuh yơh. Ñu lĕ pih pang prăk knŭk kna mă ngă điều sat kơ Ma Tương lĕ ană plei pla ủng hộ. Hiưm pă ană plei pla thŏng ủng hộ lĕ ñu mă čăm kơ ană ƀuôn sang lĕ. Tơ ñu pô, ñu hŏk mơak, ñu čăm piêng, ngă sat kơ ană ƀuôn sang. Anei kơ hmư̆. Ñu kñăm anei lĕ, ñu lĕ anih, kơ anih kring Phú Yên, Buôn Pưng. Ñu lĕ lĕ pô djă kŏ phŭn pơkdơ̆ng. Leh dơ̆ng hăng Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Anei kơ hmư̆. Mặc dù Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên là một tổ chức phản động đội lốt tôn giáo, không được nhà nước công nhận theo luật tín ngưỡng tôn giáo, nhưng từ năm 2019 đến nay, Ma Tương đã có hành vi tham gia Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, phân biệt đối xử, kỳ Anăn anei, ih ƀuh yơh, tui rup anei lĕ mơi brei ih ƀuh rup pơtlon anei. Hiưm pă, Ma Tương kơ rŏ sang kơ pô, lĕ pih pang ñu anei djă hră, anei tơña, leh dơ̆ng hăng klei đăo, leh hiưm pă klei tĭp. Lŭm ta hăng klei ngă sat. Anăn anei mông anei ñu quyết định kơ kiăng mă, leh tơ pia pă tỉnh, leh tơña. Leh kơ Ma Tương anei lĕ, tlei đăo soh. Tlei đăo mkal ôh, tlei đăo knŭk kna djơ̆ anăn kah. Knŭk kna brei kah djơ̆, knŭk kna ƀu brei tlei đăo anăn ƀu djơ̆ ôh. Anăn hơget lĕ ñu Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên anei lĕ. Anăn ta ƀuh pih pang prăk, tơ ñu ƀu dưi gĭt gai, yua tlei anei lĕ tlei đăo anăn ñu mă phŭn. Akha, kŏ mơ̆ng čăt ngao, tlei kŏ ñu aga. Yua tlei aga anei lĕ ta ƀuh ñu mă prăk, hiưm pă, ñu mâo soh sam ta kơ ôh wăt kơ kâo pô, lu lu mnuih mkăn dơ̆ng. Ană tăp ngơ ta dơ̆ng. Ta đuĕ yu ñu ngă sat. Tlei đăo ta kiăng kĭ krê. Pô, lăm čar ta pô, ƀu mâo kiăng pô hlei yuăn. Anăn dôk bĭt, leh tlôk hrăm kơ ană ƀuôn sang. Đêga ta ôh. Anei kơ hmư̆ dơ̆ng tlei ñu. Pơhiăp anei Ma Tương ñu nao pơ sang anăn Ma Čư̆ Tương anei rup anei. Kỳ thị với người tham gia hoạt động Tin Lành thuần túy, gây chia rẽ trong nội bộ người dân tộc thiểu số và chia rẽ giữa người dân tộc thiểu số và người dân tộc Kinh, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn. Chính quyền địa phương đã nhiều lần vận động, nhắc nhở, nhưng Ma Tương không chấp hành. Ma Tương thường xuyên sử dụng nhà riêng, lôi kéo, tụ tập, nhóm họp nhiều người, kích động, dụ dỗ người khác theo Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, xâm phạm đến quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của nhiều người khác. Ma Tương còn cung cấp các thông tin sai sự thật cho các cá nhân. Anei dlăng leh. Ñu mă nao lĕ ñu khuă kơ, ƀuh yơh. Nao pơ ủy ban ñu anei. Ñu khuă, ñu hỏi cung. Tơña kơ. Yua anăn tơlơi anei hiăm pă ta ƀuh lĕ. Ma Tương Oi Rong ta lĕ. Hiăm pă kơ tơlơi hdĭp kơ mơ̆ng anei pnăp hmâo tlĕ mơak mơh. Tơlơi anei ôh jing ñu ngă, jing ta hŏng ñu lĕ. Ñu yua lòng hận thù. Hmâo pran jua ta hil nao kơ ƀing phung roh anei. Ta hmâo tlĕ mơak kơ ñu. Anăn dŭm pham ta pơkŏn hiăm pă ta kiăng pih ƀơ̆ng mơh hŏng ƀing Yuăn anei. Ta ƀu kiăng hdĭp hŏng ta ñu ôh, ñu ƀing ƀrưh mhiah ñu jing ƀu hmâo tlĕ khăp. Thâo yap pô ta jing pô lăn ôh, ñu lĕ ñu kơ pô lăn. Yua anăn tơlơi anei ñu mơ̆ng Hà Nội đuč. Mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta ñu ngă anei hiăm pă tlĕ mơak. Yua anei kơ ƀuh dơ̆ng tơlơi rup. Tơlơi ñu ngă, ngă Ma Tương lĕ khuă gơ̆ leh dơ̆ng lu ñu čăm piêng anei dih. Leh dơ̆ng tơña ép cung. Brei khai nhận tơlơi soh. Anăn mĭt wa, ih kăp lăng dơ̆ng. Tổ chức ở nước ngoài trả lời Đài Á Châu Tự Do với nội dung xuyên tạc về tình hình tự do tôn giáo ở địa phương, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, chia rẽ tôn giáo, xâm phạm lợi ích của nhà nước. Ñu lĕ arăng chia rẽ tôn giáo. Pơ arăng tôn giáo arăng lĕ arăng kiăng kơ jơnum kơ mpŭ pơ sang, nŏ pô đuč. Ƀu yua ƀu nao pơ ñu anei yơh, ñu lĕ chia rẽ đoàn kết, chia rẽ tôn giáo. Hiăm pă tơlơi ƀai, hiăm pă chia rẽ. Pô hiăp chia rẽ anăn. Chia rẽ ti ñu lĕ, ñu lĕ tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Tơdah ih kiăng nao đăo pơ ia, nao đăo pơ hma, đăo pơ čư̆, ƀu hmâo pô hlei kăn hil, ƀu hmâo pô hlei nĕč ôh. Pơ ană ƀuôn sang ta nao pơ hma, ta kăm pŭ pơ hma. Dôk pơ sang ta, yua lĕ pơ sang. Pơ ară anei ñu kăn brei lĕ mơh, hlei chia rẽ anăn. Chính thức Cộng sản Việt Nam chia rẽ người dân bản địa Tây Nguyên. Yua anăn ta ƀuh mĭt wa, lu mta tơlơi ñu ngă, mnêč kơ ta ƀu thâo klă ôh kơ bruă ñu ngă. Yua anăn ñu kiăng iâu bi kpĕt kơ ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hdĭp ôh ară anei. Bi riêng kơ anih Phú Yên, Sông Hinh ñu ƀuôn Pưng ôh. Lu anih mkăn dơ̆ng, ară anei đuĕ pă člah člah. Ñĕt ñu anih kah čih sĕ, ară anei đuĕ mă ai, yua kơ tơlơi đăo, yua kơ lăn ala, yua mơ̆ng tơlơi bruă ngă, kơ anôk ta đang săn săn ƀu hiam. Đa hdĭp ƀuôn sang ta pô. Anei kăp lăng dơ̆ng, tơlơi mơ̆ng tah anei. Đối tượng Ma Tương hiện là đối tượng cầm đầu cốt cán trong cái tổ chức Tin Lành Đấng Christ. Cầm đầu cốt cán ñu lĕ trong tổ chức Đấng Christ. Hiăm pă lĕ cầm đầu. Hơget Ma Tương ñu ngă cầm đầu tơ ih ƀuh mĭt wa. Tơdah ñu cầm đầu kơ ñu ƀu jing mă krư̆ hĕ leh tăp năng ñu jih. Yua tơ anăn Cộng sản Việt Nam ñu knŏng ñu hiăp. Leh anăn ƀu hmâo bằng chứng ôh kơ tơlơi soh ôh jing. Tơdah ñu lĕ cầm đầu hmâo lu mă lu ƀiă ñu krư̆ lĕ hmâo 10 thŭn, 20 thŭn dih. Yua kơ ñu ƀu krư̆ ôh, ñu lăng pô ană ƀuôn sang knŏng ñu iâu yăn đe. Ñu ngă anăn kah, pơdah ƀu tơ̆ng anăn kah, brei ană ƀuôn sang rĭng kah thâo. Săm ană rĭng ƀuôn sang rĭng kah plei pla ta pô, ƀu lĕ luh tơ ñu ôh. Ară anei ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, arăng ƀuh čai lu tui lu tui, hŏng tơlơi soh sat kơ ñu. Anăn mĭt wa, ih lăng dơ̆ng knŏng kơ Cộng sản Việt Nam ñu hiăp. Tây Nguyên, ở địa bàn Sông Hinh, thì phải nói đây là một đối tượng rất là ngon. Tương tham gia tổ chức Fulro. Hành vi. Phương và các cái lực lượng chức năng. Từ năm 2001 đến năm 2019 thì Ma Tương tham gia tổ chức Fulro và Tin Lành Đêga cuối năm 2010. Ñu yap kơ ană ƀuôn sang lŏ pô hlei đăo ƀu mŭt tơ ñu, ñu yap ta Fulro. Hiăm pă kơ tơlơi Fulro anei. Yua anăn ta tlăng kơ sem. Ƀuh pơklă. Bi păng prŏ. Ană ƀuôn sang ta hlei pô đăo ƀu mŭt tơ ñu ñu yap Fulro sa luč. Săm ñu ƀu thâo krăn ôh Fulro hiăm pă. Fulro lĕ jing ñu tŭ juă. Fulro anăn lĕ mă mơ̆ng rnuk thŭn čuh lu mă. Anăn yap Fulro djă phao kơtŏk đuĕ kơ dăp pơtlê. Huĭ ñu kiăo mjih. Huĭ ñu kiăo prai. Yua anăn đuĕ kơ dăp pơtlê, anăn arăng yap Fulro. Fulro ƀu hiăp hlei Fulro, Fulro ƀu hiăp Prăng. Chính ñu iâu những người áp bức. Anăn ƀu hiăp Fulro. Săm anăn ñu lĕ bi păng kơ ană ƀuôn sang ta hă anei lĕ hlei ƀu mŭt hŏng ñu ñu yap Fulro yơh. Hơget Fulro ngă tơ ñu. Fulro anei xâm lược, xâm lăng lăn ala ñu mă. Ta mơ̆ng xâm lược, xâm lăng lăn ala ôh. Ară anei ană ƀuôn sang ta tŭ đuč đač, ñu lĕ ih ƀu djŏ Fulro, tơ ih nao đăo hĕ, ñu yap ih Fulro yơh. Tơ ih ƀu mŭt pơ ñu, ih ƀu nao sang jơnum ñu yap ih Fulro yơh. Bất cứ pô hlei. Kể cả ñu ngă Fulro công an ară anei, tơ kơ dih ñu tơbiă đuĕ hĕ Fulro công an. Ngă Fulro công an Yuăn anăn anei lĕ, ñu tơbiă đuĕ, ăt ƀing Yuăn ñu iâu. Ăt Fulro mơh. Yua anăn brei ih thâo klă mĭt wa. Anăn tơlơi anei mơ̆ brei ih ƀuh, sơkơi tơbiă dơ̆ng. Chín, Ma Tương tham gia cái tổ chức Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, gây mất an ninh trật tự địa phương. Bruă ta lĕ thâo mă thŭn 2001 dih, ta mĭn ta wơr, sui thŭn leh, ta mĭn ta wơr, ñu wơr leh, ta lui bĕ, kĭ kĕt ta ñu pih yơh. Hiăm pă lĕ, truh ară anei ñu dleh lĕ mă thŭn 2001 dơ̆ng, jing yap lĕ mrô sa. Jing klei soh ih mơ̆ng đưm ta ñu thâo lăm, ƀiădah krư̆ anăn lĕ jing khua nhà nước khoan hồng ñu lĕ ta mĭn lĕ. Kiăng klei bhiăn nhà nước khoan hồng, ƀu mâo klei soh tah, anăn ta lĕ. Săm ƀiă ta anăn mĭt wa. Ih khă dah ih nao krư̆ ta mơh, khă dah ih nhà nước khoan hồng ñu lĕ đuč, mbah ñu đuč. Săm ar hăm ar ñu lĕ ih dôk nanao mnuih ñu yua soh klei bhiăn ta ñu đuč. Leh dơ̆ng ih jing yap sa čô mnuih ñu yua sổ đen. Tơ ih jing hiam ih tip ta ñu. Yua anei kăp lăng dơ̆ng. Hiăp anei. Chính vì vậy mà chính quyền địa phương đã nhiều lần đưa ra kiểm điểm trước dân và ba lần xử phạt vi phạm hành chính và một lần đưa đi cơ sở giáo dục bắt buộc. Và tòa án nhân Ƀuh yơh. Ñu lĕ cơ sở giáo dục, sĭt mâo cơ sở giáo dục, cơ sở ñu pia anih năm ha. Đánh đập, tra tấn, nhục hình, mâo. Giáo dục, ƀuh, ñu mtô, mĭt wa. Sĭt mâo mtô, ñu krư̆, msĕ krư̆ bui lĕ mtô ñu lĕ. Tŭ blar cộng sản anei, ƀuh yơh. Lui yơh, anăn dih, ih lăng yơh. Đăm đĕč ta tŭ blar ñu lĕ. Dân tỉnh Phú Yên cũng đã xử phạt 5 năm 6 tháng tù về việc phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc. Phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc. Tơ ñu yơh phá hoại người dân. Jing người ƀing ñu yơh xâm lược xâm lăng, tơ ñu yơh ƀing mnuih bi kdơ̆ng hăng ană ƀuôn sang, pơjing kơ ană ƀuôn sang, ană čri bê ta, dah mơ̆ng hlâo dih truh ară anei. Anăn anei, anei mă phan, ană gơ̆ dôk Thái Lan anei anei. Pô anei brei pơgô̆ gơ̆ hiăp. Pơgô̆ gơ̆ hiăp, kiăng hiăp, kiăng tui ti ñu brei. Yua dah dah ƀu hiăp tơ anăn lĕ, ñu mă krư̆ gơ̆, mă phan anei krư̆ leh mơh. Hlâo dih krư̆ anih Phú Yên. Mâo dua thŭn gơ̆. Anăn ară anei dơ̆ng nao tơña kơ pơ sang tơ mơh. Gơ̆ mâo bruă gơ̆ nao tơña. Bi păng brei kơ hiăp tui hăng ti ñu. Leh dơ̆ng ană ƀuôn sang anăm tui ôh ñu lĕ. Soh kơ klei bhiăn anăn. Lŏ soh klei bhiăn kơ ană ñu, jing soh klei bhiăn ană ƀuôn sang ôh. Ih krăp mơ̆. Là nó sai. Là đã biết mình nó sai rồi. Hồi trước kia là mình đã theo Đêga. Mà nó đằng sau, đằng sau này nữa là để theo Tin Lành Đấng Christ là đã sai rồi. Bà con đừng có theo Tin Lành Đêga, Tin Lành Đấng Christ nữa. Mà bỏ đi làm ăn thì nó ngon. Nhà nước Việt Nam. Yua anăn klei anei kơ bi păng bruă kơ ñu ngă hăng klei ñu mplư djăp anih djăp kwar kiăng pơhiăp săm bi păng bruă arăng thâo ih klei ñu ngă mĭt wa. Mơ̆ng anei mơ̆ng Đêga News, bơni kơ bi păng mĭt wa khŏm dôn. Bi ih krăp lăng kơ săp ƀai mdah blŭ krăp thei mông krăp lĕ brei kơ ană ƀuôn sang kơ sem dlăng. Klei ñu pơhiăp. Ta kơ sem dlăng kơ bruă kơ ñu ngă hăng ană ƀuôn sang ta anei. Bơni bi păng.